Es aquela paraula malurosa del vièlh qu'o faguèt tot. Los manits remandats s'acampèron malcontents. L'idèa gisclèt dins la tèsta d'un, sabi pas qual, e la causa se faguèt. Dos o tres lo tirassant, un parelh lo butant entre que li mostrava davant lo nas lo flòc meravelhós de sucre blanc, l'enrebalèron dins l'ombra, jos la granda figuièra qu'a 20 passes del vièlh e de sa cort d'escotaires trasiá fins qu'al sòl sa rauba negra. Dedins èra coma una sala escura, un rebat de luna tot escàs s'i passava encara. Una votz bassa bufèt: lo cal penjar. Ges d'oposicion. Jos lo vilatge, aquí ont èrem, trasián de tot. I aviá estirat entre dos fanabregols un gròs fil per espandir la bugada. Max Rouquette es un grand autor del sègle XX, lo mai grand autor occitan amb Joan Bodon. E èra un ferut de tambornet, es nascut a costat de Montpelhièr, a Argelièrs, e èra, es tradusit en mantunas lengas, 12 cresi. Ai conoscut Max Rouquette a l'escòla mairala, a la Calandreta dau Clapàs, e ma professora d'occitan, la dòna Fraisse, faguèt una tèsa sus Verd Paradís e avèm trabalhat sus mantun tèxt de Max Roqueta. E l'annada passada, avèm trabalhat amb un metor en scèna que se ditz Flavio Polizzi, sus la revirada en occitan de l'Infèrn de Dante de Max Roqueta. Ai causit aquel passatge perque Max Roqueta mòstra la crudelitat dels umans. Aquí son de joves. Aquestes joves van tuar un chin per res. E quand lisèm Max Roqueta, après, cal pas s'estonar que i ague de guèrras, de murtres dins lo monde.